Memang ya'ugö andre, no ara ndra'ugö sa'ae no berpengalaman ba sekolah. Ba sindruhunia, lebih ö'ila moroi khöma. Börö me alua sekolah maifa. Lalu ada na ba da'ö no, ya'i halöŵö andre, tewu'a ndra'ugö ba nahia andre, ena'ö tura si sökhi marongo. Ba nirugiu, ba nirugiu, so zatua. So, ba, ena'ö sökhi midanö fa. Degöra. Si manö göi ba da'ö na sumua-sumuania so khö sasa. Ndra'aga möi ga ba da'ö misa. Na nifotöi sa'ae mado dela banua ba da'ö na nihazawö. Bölia'ö be'e göra heha baga lala wehede. Bölia so zumane'ö heha baga lala wanguma'ö. Fosumange ira. Da'ö ra midanö. Tagu lagi na möido ba da'ö misi raya. Ya makusah dan ya. Mantap. Ai, kake. Kake. Ada na ba da'ö no? Hei, fuda. Oi, tani bisa kan sini, oh, ya, udah bayar, oh, ini farogo. Mirorogö ninau. Da'ö zabölö-bölö ligu khömi ba da'ö börö me hatö inamö andre. Mirorogö, walaupun so dalifusö si tosai moroi. Ba, ufetege ndra'ugö andre safuria. Na so masalah, ada, ni'osara'ö dödömi. Masih so nasa dalifusömö, ni'osara'ö dödömi ba wangowalu. Kapalina. Hatö da'ö dafalinania, hatö ononia zondrorogö ya'ia. Umönönia. Da'ö sahatö ba zingania. Ada bini olifuga ami me madanö wekoli so ami misa. Matanö wa'ohahau dödö ba di so ami. Lö handi ba sama satu palazo. Ba tanö niha ade ba satu palazo hatö 7 ribu sakilo. Andrö da'ö zi oföna u'utamakö khömi, me u'ila kepayah zatua si manö göi ndra'o ba zatua mege. Urorogö. Börö na lö satua, lö tasöndra zi sökhi ita. Mau gabung di Bawang. Bersyukur karena masih ada ini, kakek. Jadi, no yang disampaikan ini ya. Cuman so sabuan nih, tekan ke ini. Na kafe me mau gabung, no sampaikan ba Medan. Tapi ya, saya mewakili nantinya Iwa me ya ba Medan. Tapi, Gadis Iwayan Ane, khusus bahwa apa yang disampaikan kakek tadi, kunci kehidupan itu betul, bahwa memelihara orang tua masih hidup. Jangan memelihara orang tua setelah dia pergi. Nggak ada okasi apapun. Kalau dia sudah pergi, nggak ada artinya. Jadi, kami juga berkeluarga sudah 15 tahun, sudah 13 ya, 13. Dan ini yang kami jalani, kami mengutamakan orang tua. Semasih ada. Yang ini orang tua kita sudah berumur, jadi maksimalkan, ya, maksimalkan sebisa mungkin untuk yang disampaikan kakek. Harapan keluarga kau menjadi contoh. Masih banyak adik-adik yang perlu dibantu. Masih banyak. Jadi berdewasalah di dalam berpikir, dewasalah di dalam bertindak. Menjadi teladan sangat dibutuhkan keluarga besar kita. Jadi, itu aja yang bisa saya sampaikan. Tuhan memberkati. Ia pengalaman ada. Ba ato da'ö no. So zi tebai göi, ba so zi tola. Mungkin ba me masa iada'e ne, ofeta detik da'e ne masih sendiri ndra'ugö. Ya, masih sendiri ndra'ugö ofeta iada'e ne. Tapi na no dania, keluarga. Berkeluarga ndra'ugö sa'ae. Ba öfabö'öni göi sa'ae, tenga sa'ae si mane fangera-ngera ba wa'aumatu. Fasala, böi ohe ba hönö. Si manö göi, na so zi fasala, ba womaude si, ba böi ohe göi ba hönö. Fomau mutunö. Tabe wotu ba nono nihalö. Na ma'ina rino mole akigu ina edale. Tabe wotu ba nono nihalö. Fabö'ö nirongo-rongoda, menjalin hubungan beberapa tahun dulu atau ketemu atau möi-möi ba da'a, asese-mia ba da'a khöma, hulö sakali dua kali mato bali umölöma. Jujur itu. Secara ya'aga orang tua memang berat. Jujur manö ndra'aga secara orang tua berat. Apalagi ohe ba kota besar. Na mege ba zinga zatua ba mbanua mungkin na so zanegu-negu ya'ami. Na fa'udu mungkin ba so zanegu-negu ya'ami. Tetapi me bisa ba danö sebua, oya tantangan ba da'ö bisa. Oya ni'ila-ila hörö, oya ada yang niwai na tawa-wa ba fasoli-soli manö. Jadi, ba da'ö matekankan khömi. Na so masalah ke depan, na alawa khö wo'omo Jesi, mungkin no mege manasi wohalöŵö, ba irugi yomo, ba si manö, si manö, si manö, ya pasti emosi. Jadi, na no ila ia emosi, redakan khö. Dan juga sebaliknya. Na ya'ugö, sekalipun dengan farea ia, farea, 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 lalabea berisi farea. Betul, tak boleh si farea. Tapi tenga berarti kalau kita diam, kita bodoh. Biarkan dia, biarkan dia keluarkan, setelah da'ö dania mihalö kesimpulan, mihalö jalan tengah. Jadi nogu, ya'aga göi ba kota besar, fagölö-gölö bohadapi si mane da'ö. Tetapi halö da'ö, na alawa khö samösa biar nggak terjadi cekcok. Ba ulö si mane da'ö no, ya'ugö Feber, mulai ma'ökhö, bisa ifalawö-lawösi. Me lo da'ö me falukha ita ba Medan, ba mungkin masih alawa-lawa ndra'ugö no. Ya da'a, ba no sa'ae onoma ndra'ugö, lö hadöi fa'alawa-lawösa. Mibangun hubungan, ba mungkin dania ami andre setelah berkeluarga, mungkin baru pacaran dulu, baru kenal satu dengan yang lain. Böi da'ö na kaget-kaget, dan, "Ah, gini ya sifatmu, begini ya." Ba masuk Bapak berstatus ba sosial media. Larongo fefu, mabaso fefu, ba alawan siawa note. Labe da na komen samösa, labe komen. Jadi itu bukan menyelesaikan masalah. Nene, fefu dalu zarai sa enori ila za. Seterusnya nogu. Ba ya ni mama matalu mege nogu mama matalu ina dia. Da'ö sa nogu yang pertama, yang utama di dalam kehidupan berkeluarga, ketuhanan. Melalui falowalangi. Lalu kata falowalangi nogu. Ba ya pasti kesuksesan. Mungkin saya ada wede. Ya, memang betul mama, ya'ugö sa'ae dolohe ia ba lala si sökhi mama. Ga'a, ga'a. Tau, salah. Ba ga'a. Mateti manö ga'a. Jadi ga'agu inamawa, ga'ama inamawa. Ya'ugö sa'ae ga'a. Ya'ugö solo ya, memang betul dan normal deh, na kembali ia, ino mo somo-somo ni satua, ba sangata'u di Lowalangi. Ifuli mawökhö ga Jesi. Tödöma, luwua sa'ae mamao ba zi ma'ökhö andre Jesi, manö ndra'ugö onoma ka Feber. Jadi, fagölö-gölö dödöma si manö niŵa'öra mege no ndra kake fefu, ndra satua si no muhede tanö föna nogu. Jadi, terakhir kata kami, mifuli wa'aurimi khö Lowalangi. Ya'o. Ba lö ulau gafake töfinia teo fetahia da'e, ba tenga ha ya'ia isa gihuku, dafa nono ga'agu ama Jesi andre yomo ba laba mo alawe, tenga usuno, ba baga si ai hukura khöma ba likunga andre, ba mendro manö ba ria besara khöma ya'aga keluarga besar. Khö manö ma fatunö da'e, hegöi khö ga'ama inamawa. Ba lö ulai dana na fabö'ö na ofeta khömö ina, ba ya'o sö dödöu sa'e, me ba zingamö ara ia sa'e dania, asa nörö-nörö ia khöma ba da'e. Aefa da'ö,